D'accord? Je n'ai pas besoin d'écarter mes jambes bac akka pour faire rentrer iẓẓan-ik deg-i. D'accord? C'est tout. Tu comprends? Est-ce que capiche là, c'est rentré dans ta tête? C'est rentré dans ta tête. Je ne suis pas obligée i wannect-nni. Ur teṣliḥem ara. Vous ne savez pas ce que ça veut dire, la femme. Vous ne savez pas aimer les femmes. Vous ne savez pas respecter les femmes. Vous ne savez même pas embrasser une femme. Vous ne savez même pas ad txedmem l'acte-nni. Même les animaux xeddmen xir-nwen. D'accord? Même vos, amek i s-qqaren, un chien, aqjun, aqjun yettrespekti taqjunt. Jamais ẓriɣ nekkini aqjun iruḥ ifursi taqjunt, yeṭṭef-itt-id, ikerrec-itt, neɣ iɛayel-as quelque chose. I kunwi? Aqjun xir-nwen, amcic xir-nwen, aɣyul xir-nwen, izimer xir-nwen, ibki xir-nwen, alɣem xir-nwen, aɛejmi xir-nwen, ifrax xir-nwen. Ixleq-d Rebbi akk azwaǧa, azwaǧa, kunwi vous êtes, la ḥawla wala quwwata illa billah. Nekk wigi, tu te trompes. Surtout les frustrés-nni jamais ẓran, ad ẓren tablult n tmeṭṭut. Dayen. On dirait wissen d acu i ẓran. Ah, yemma, ya yemma, ya yemma. Ad yili Rebbi. Kino lɛar, j'ai entendu des histoires zik. Les femmes, la nuit de noces n tmeṭṭut taqbaylit zik-nni. Yerna zik-nni, lɛibad ulaḥedd les déodorants, ulaḥedd rrwayeḥ. Ad tt-id-yawi deg taddart kan akka, ad tt-id-srekben s ufella uɛudiw. Nsiḍ ruḥ ẓer-ak akustim, ad s-t-id-reḍlen deg Alger, tellement ur sɛin ara les moyens, ad iruḥ ad t-id-yerḍel, bac ad yels akustim, ad yeddu d isli, ad yawi tislit. Ad yili Rebbi deg tmeṭṭut-nni. Ad tili 15 n sna neɣ 16 n sna deg leɛmer-is. Il sait rien faire akk. Il sait rien. Il sait rien du tout. Ad ruḥen ad s-fken l'alcool, ad s-fken ad yessu alma iɛewj akk ddin n yemmah. Ad iruḥ ad yekcem ar tmeṭṭut, ar yelli, ar teqcict n 16 n sna. Yerna tafeḍ yettfuḥu d ṣṣnan. Ad iruḥ, amek i s-qqaren, ad iruḥ ad iqid imdukal-is akk deg lexla, i tuẓa timeɣriwin n zik akkit, yeɛni deg uxxam-nsen. Wacmi ixxamen i sɛan akk ur bnin ara akk bien d kullec, axxam n uɣebbar. Netta, il a jamais yeẓra tameṭṭut-is deg lḥayat-is. Jamais yeẓra tifdent n tmeṭṭut. Ad ruḥen ad s-jewǧen imawlan-is, ad iruḥ ad s-d-awin taqcict, 16 n sna deg leɛmer-is, u ad s-rnun ad s-fken taqerɛet n ccrab ad yessu. A yemma, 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 d acu i yeḍran deg texxamt-nni? U ad ɛlen la musique à fond, bac ur sellen ara leɛyaḍ n teqcict-nni. Akkagi. Ara tettɛeggiḍ, ixbec-itt akkit, yeɛli-tt, yeɛli-tt, irkeḍ-itt akkit dinna. Il se contrôle même pas. Ah, moi, teḍri wara akkagi. Wagi, opéra 06, ruḥ ddin mmuk keččini. Déjà, ur tettas ara, nekk d argaz-iw bɣiɣ-t nekkini. Vas-y, tu dégages. Xdem capture d'écran. Akkagi i jewjen imawlan-nwen. Comme ça. Va demander à ton père, tu lui dis, mon papa, comment ça s'est passé la nuit de noces avec ma mère? Ah, chiche, ruḥ poser-as la question. Iba, yaxi la ḥaya fi ddin, yaxi tura theddrem kulci imawlan-nwen. Tetqeddmem. Yaxi tura tuɣalem tetqeddmem akk din akk la Kabylie et tout. Ini-as ad ak-d-yeḥku. Dis-lui, il va te raconter. Mačči d les nuits de noces. Le jour du mariage, toutes les femmes kabyles, deg la nuit de noces-nsen. Lɛibad tura, les peuples ttruḥun sɛeddin la nuit de noces, ad ruḥen ar Tunes. Ils sont même pas pressés ad xedmen lḥaǧa-nni. Yerna ttṛajun lɛibad deg berra bac ad sen-d-tesseknem le drap taché. Et vous allez me dire aujourd'hui que tesɛam irgazen. Vous allez me dire aujourd'hui que tesɛam irgazen, les Kabyles, c'est des mecs, des hommes. Ruḥ ini-as i jeddi-k, il va te raconter comment كيف دخل عليها. روح قول له، قول لجدك ولا مازالو حي كيفاش دخل على جداتك. ولا قول لجداتك ولا راهي حية، روح تحكي لك القصة تاع الدخول، ليلة الدخول. Ad awen-d-ḥkun. Vous allez avoir honte comme un terrain de foot. Écoutez bien. Ad teẓrem la honte. Ad teẓrem, yeɛni, amek i ttxemmimen yergazen iqbayliyen. Regardez. Yenna-yawen-d, malgré tout ça, hein, comme quoi c'est banalisé, hein. Malgré tout ça, c'est des mariages réussis, pas comme maintenant. La drag queen, wigaden akk, akk zik et tout, ad ten-id-tafeḍ, ay, ay, ay. Ad yeffeɣ, ad yeks lmal, ad d-yas yettfuḥu d leɣbar. Tellement nutni c'est des frustrés akk, parce que ccer dagi kan i tekksen, tetten aksum. Ulaḥedd aksum, ulaḥedd acu ad d-qlun, ad t-ččen. Kkaten qellun deg tlawin. Ils consomment la femme, yettkonsumin, tini d lmakla-nsen. Ne me dites pas, il y a beaucoup de femmes qui sont d'accord avec moi ici dans les commentaires. Tetten tameṭṭut i ččen. Ad tkonsumin akk, c'est pas la peine ad wen-d-kecmeɣ deg les détails. Ukan xersum d le peuple kan yetturebban. Yerna ar tura akkagi xeddmen. Ah, personne l'a touché, sauf lui. Et si vous, ukan tsellem, parce que vous, peut-être, vous n'êtes pas au courant, vous n'avez pas mon âge. Tura, ça se passe autrement. C'est pas ma génération, nekkini la génération-inu. Nekkini, argaz-iw, il m'a beaucoup respecté. C'était pas une, si tu veux pas aujourd'hui, il y a aucun problème. Nesɛa lweqt. Yax agagi. Il a demandé mon avis, il m'a respecté. Yerna bɣiɣ-t, d nekk i t-yextaren. Il m'a dit, si tu ne veux pas, il ne tient pas, ula ḥetta pression, zeɛma obligé, deg yiḍ-agi, obligé s-ntawiḍ, ad d-asen ad walin. Non, non, non. Non. Nekkini, j'aurais jamais accepté ad yi-teḍru lḥaǧa am tinna. في عز شبابي وزيني. Taqcict, 24 sna deg leɛmer-iw. Allah, Allah. Zzin, aṭeṭṭuc aberkan. Acekkuḥ aberkan ilḥeq-d ar wammas. J'avais des cheveux noirs qui m'arrivaient jusqu'aux fesses. Acekkuḥ n leḥrir, Allah, Allah, d aberkan. Amek i s-qqaren akkenni, amek i s-qqaren, je me rappelle plus amek i s-qqaren i ufrux-nni. Bla lmakiyaj, beddeɣ-as-d bla lmakiyaj. Ladɣa le jour de mon mariage, lmakiyaj, Allah, ruḥeɣ makiyaɣ, xedmeɣ-d la coupe, la coiffeuse, 4 swayeɛ i wteɣ. On dirait c'est une poupée en porcelaine. Même la coiffeuse-nni texleɛ deg-i. Tenna-yi, j'ai vu toutes les mariées i d-iɛeddan syagina. Almi tenna-yi-d, s'il te plaît, est-ce que t'acceptes ad kem-ṣewwreɣ? J'ai envie vraiment de garder la photo-nni-inem, tellement t'es belle. في عز شبابي, corbeau, exactement. Cheveux noirs, corbeau, udem d lemri, j'avais ni bouton, ni point noir, ni walu. Yerna wteɣ-tt ar lḥemmam la veille. Allah, Allah. Yerna c'est le premier bac yettuci-d akka deg leɛmer-iw, yettuci-d wergaz deg ddunit-is. Wala dɣa tigad-agi n tura. Allah, Allah. Moi, je suis fière de moi. Ah, nekkini, très fière de moi. Nekkini xersum ur d-snu yesselfen ara akkit, umbeɛd ad ruḥeɣ ɣur-s ad s-iniɣ. أنا شريفة عفيفة. Nekkini, je l'aurais jamais laissé me faire ça. Ur t-ttaǧǧaɣ ara. Parce que il me respectait. I tigad-agi, i tigad-nni avant nous, i yeḍran deg-sent i yeḍran. Mačči d ayen ad, lukan on va aller recueillir. Je suis vraiment désolée. Il y a plus de son. Je sais pas pourquoi ça marche pas, les guests. C'est vrai, carrément. Ukan ad ḥkunt les anciennes comment ça s'est passé ce jour-là. Wellah ma tenneḥcam, vous allez avoir honte. C'est vrai, je suis très, Karima. Vous allez me dire, je suis pas en train de mentir, hein, mais ça c'est juste des choses qui arrivent, qui existent. Ur d-skaddbeɣ, ur d-rniɣ lhedra zyada. Ah, la vérité, elle fait mal pour certains. Déchire direct. Eh, j'ai pas trop osé. Fehmen, de toute façon, je vais dire. Mačči d aḥellab. C'est la vérité, hein. C'est la vérité qui blesse. Oui, ça c'est vrai. Est-ce que tsellem-asen-d wigad i iheddren akka, i les guests-agi tsellem-asen-d? Umbeɛd wayi ihedder n'importe quoi, tellement yeffreɣ qarun, s-nnan xsara yendir live. Oui, bien sûr. Tout le monde en fait partie.